Dame ni Debata, na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli di hita di bagasan partingkian Minggu sadari on, tarenet ma i sian Lukas bindu 8, mamungka sian ayat 26 ro di 39. Songon on didok disi: Marlayar nasida tu luat Gadara, tondongkon di luat Galilea. Asa dung tardarat ibana, dapotsa ma sada halak isi ni huta i partondi na hodar, nunga nania lelengna ndang olo be marabit, jala ndang olo mian di jabu. Di angka parbandaan do ibana. Alai disi diida Jesus, mangangguhi ibana manungkap di jolona. Jala gogo ma soarana mandok: Marhua ho tu ahu, Jesus, Anak ni Debata na sun timbul? Huelehelek ho, unang ahu arsahi. Ai didokkon Jesus do tondi na hodar i ruar sian jolma i, nunga jotjot disoroi ibana, gabe dirantei jala dibeakkon halak ibana laho mangaramoti. Alai dirapui tondi i do angka ihot i, jala dihidahida ibana tu halongonan. Disungkun Jesus ma ibana: Ai ise goarmu? Gabe didok ma: Loksa do goarhu. Ai torop do tondi na jahat sorang tu ibana. Laos dielehelek nasida ibana, unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alai adong ma disi di robean i babi sapunguan na balga, na manjampali. Gabe dipangido asa diloas nasida mamongoti angka i, jadi dioloi ma. Gabe ruar ma tondi na jahat i sian jolma i, dibongoti ma angka babi i. Jadi marbubur ma na sapunguan babi i sian rura tu tao laos mate mogap. Alai dung diida angka parmahan i na masa i, maporus ma nasida, dibaritahon ma i di huta dohot di angka ladang. Gabe ruar ma nasida marnida naung masa i, didapothon ma Jesus. Jadi jumpang nasida ma halak na jahat i marabit jala marroha, hundul di lambung pat ni Jesus. Jadi hatahutan ma nasida. Alai angka na marnida i do paboahon tu nasida pangalaho ni hamamalum ni na sinorangan ni angka tondi na hodar i. Jadi dielehelek saluhut ma pangisi ni luat humaliang Gadara, ibana asa sumurut sian nasida. Ai biahaton situtu do nasida, laos bongot tu parau ma ibana laho mulak. Dielehelek halak na tinadingkon ni tondi na jahat i do ibana, naeng dongananna ibana nian, alai dipalaho do ibana, ninna ma: Muli ma ho tu jabum. Pajojor ma saluhut na binahen ni Debata tu ho. Jadi laho do ibana. Dibaritahon ma di sandok huta i nasa na binahen ni Jesus tu ibana. I ma sahatna. Ai molo nga laho tondi i sian dirim, ndang adong imbarmu songon orbuk. Jadi molo dijaha hamu, 1 Musa 2 ayat 7, Kejadian 2 ayat 7. Dung i ditompa Debata ma jolma i sian orbuk. Dung i diimbushon Debata ma hosa hangoluan tu igungna. Gabe martondi na mangolu ma ibana. Bapak Ibu, saudara-saudara, jangan marah dulu. Ai anggo sian tano hita ditompa, arga dope. Sian orbuk. Kalau dari tanah masih mahal, masih bisa dibuat batu bata. Amang dohot hamu inang, orbuk tudos do i songon sirabun. Jadi molo so mian tondi i di bagasan hita, ndang adong imbarta songon sirabun. Siapa pun kita yang hadir di sini. Alai amang dohot hamu inang, ala ni tondi i do na mian di bagasan hita umbaen na gabe mararga hita. Na gabe persoalan, amang dohot hamu inang, mangkilala do hamu nuaeng na adong tondi di bagasan hamu? Ibaen na gabe olo hamu tondi-tondion? Apakah kita masih merasa pada hari ini ada Roh Tuhan bagi diri kita masing-masing? Amang dohot hamu inang, molo dung diimbushon Debata hosa hangoluan i santabi tu igungta. Baca nats itu, bukan saya yang bilang. Gabe martondi na mangolu hita, satingkosna tondi i do Debata na mian di bagasan hita. Jadi ketika engkau pada hari ini sehat, sehat do hamu nuaeng? Karhu binoto i. Sehat artinya kan kita bisa berbicara dengan Roh Allah yang ada pada diri kita. Itu kesehatan kita, Bos. Molo boi dope ho sada alaman dohot Tondi ni Debata na mian di bagasan ho. Boasa sai tungki ho ale tondingku? Boasa sai gusar ho di bagasan? Haposi ma Debata. Boasa sai portibi on dipingkiri ho ale tondingku? Dan seterusnya. Jadi itu, Bapak Ibu, ukuran kesehatan kita dari segi spiritualitas. Ai na jolo masa do di halak Batak manghirpas tondi. Lao tondina mampar. Lao tu Simpang Selayang. Dan jadi melayang-layang dia di situ. Ala ni aha, amang dohot hamu inang? Ala hansit roha ni tondi i dibaen ho. Pergi dia. Ibaen na idok, molo tung manarita pe pamatangmu, sai unang ma manarita dohot, ibaen na idok pir ma, ibaen na idok mulak ma tondi. Udah, selesai. Jadi amang dohot hamu inang, i do na naeng tapadimun-dimun. Ibaen na idok, girgir do nian tondi i, alai gale do ianggo. Singkop ate jamita i. Na sai bolat ni, mulak ma hamu. Memang pada dasarnya roh yang ada pada diri kita ingin, amang, berbuat baik dalam hidup ini. Tapi kadang-kadang kita lemah. Madabu ala ni godaan. Ala ni tabo ni sipanganon on. Jangan makan kolesterol dulu, Pak, ya. Pola dibereng ho tabo-tabo i. Madidi. Jangan makan bagian dalam dulu, Pak, ya, inna. Hape holan diallang i tor spontan do da. Eh, tor mekak do. Alai sai tong diallang. Jangan minum kopi dulu, Pak, ya, inna. Holan mamereng uap ni kopi on, tuan nami. Toe ma mate-mate. Ba i ma hita, Amang dohot hamu Inang. Jadi sude hita gale do. Ndang adong hita na gogo ison. Alai ala olo Tuhanta i mampargogoi hita, gabe margogo hita. Jala i do guna ni na marminggu on. Asa unang tongtong do hita gale. Ndang adong ison na gogo. Ise halak na paboa ison. Alai tabege jamita i gabe margogo hita. Jadi sarupa do i, ai diingot hamu dope sipanganon na iallangmu minggu na salpu? Ada dari antara saudara yang ingat, hari Senin yang lalu makan siang, apa ikan saudara? Ingat? Nggak ingat. Khotbah saya ini pun saudara takkan ingat nantinya ini. Nggak ingat lagi ini. Kalau saya non sian on ndang diingot hamu be. Alai mudah-mudahan ma tading ma na menguatkan i. Minggu datang lagi. Kuat seperti itu. Khotbahnya nggak ingat, mungkin nggak ingat. Jadi songon sipanganon do, Amang dohot hamu Inang, jamita i. Jadi ndang na songon na nidok ni halak, nga parari kami co, nga olat ni dia roa. Tabar tam. Bah. Songon arta, tuan nami, ukuran ni parhuriaon on. Ba molo arta do ukuran ni parhuriaon on, nga mamora sude pandita. Ala jonok imana tu Tuhanta i. Manang nga mamora sude sintua on, ala jonok umpinsur tangiangna. Ba ndang i, bukan itu. Alai ala maragama hita, ala marhaporseaon hita, i ma na mampargogoi hita di portibi on. Lam margogo hita, lam margogo hita, lam ganjang ma umurta. Porsea do hamu, hamu angka na tua-tua ison naung mamontar simanjujungna songon ahu on, ala ni Tuhan i baen na gabe sahat hamu sonari tu partingkian sinuaeng? Porsea do inong? Donganku nian na bontar simanjujungna. Porsea, inna. Jadi i dei. Amang dohot hamu Inang, molo nunga muncat tondi i sian hita. Ai kasar ma pandita on marjamita, inna rohamu do ra. Ai memang songon i do. Sektor ingot. Kuburan ingananna. Bukan di restoran, Pak. Songon na masa di turpuk on, i dia ingananna? Bukan aku yang bilang loh. Nats ini yang bilang. Orang yang sudah kehilangan roh itu dan digantikan oleh roh yang lain, tempatnya di mana? Di kuburan. Biar rohangku, Amang dohot hamu Inang, sude do hita di jabu, alai adong do sian tonga-tonganta na mangkilala tinggal di dia. Hamu do mandokon i. Tinggal di kuburan. Na berikut, Amang dohot hamu Inang, ndang iboto ila. Karena dia di sini tidak pakai, nggak pakai baju. Maaf, telanjang. Di songon i ma, Amang dohot hamu Inang, molo nunga digantihon tondi na hodar i, tondi na sasada i minggat, muncat, karena kalian selalu menyakiti dia. Atau kalian tidak pernah mendengarkannya, atau kalian tidak membuat tempat yang layak bagi dirinya. Ndang i songon ingananku bah, merek mau. Laho ma imana tu na asing. Jadi pandok ni halak Batak, dihirpas ma i. Ada pesta dulu bagi orang Batak, dihilap. Eh, tondi ni Robert, kenapa engkau pergi? Kembalilah. Dihirpas ma tondi i, i ma na didok, mulak ma tondi, mulak ma tondi tu badan. Pos do rohangku, sude nuaeng na pungu di son hubereng pardompahanmuna i, memang tondi ni Debata i do na mian di hamu. Ndang adong ison partondi na hodar. Amang dohot hamu Inang, molo nunga digantihon tondi na badia i, Roh Allah yang ada pada diri kita, kepada roh yang lain, maka kita akan binasa. Tempat kita, Bapak Ibu, Saudara-saudara, kuburan, dan kita tidak tahu malu, dan kita akan telanjang. Dan kita akan menyiksa diri sendiri. Kita akan mengasingkan diri, dan kita akan pergi ke tempat yang sepi dan juga ke tempat yang menyeramkan. Imana sandiri do na memisahkan dirina sian i. Alai hinorhon ni hagogoon ni tondi na mian di bagasan ibana. Alani i, Amang dohot hamu Inang, ro ma ibana manjumpangi Jesus. Didok songon on. Alai disi diida Jesus, mangangguhi ibana, manungkap di jolona, jala gogo ma soarana mandok: Marhua ho tu ahu, Jesus, Anak ni Debata na sun timbul? Huelehelek ho, unang arsahi ahu. Waktu saya melayani di HKBP Simarmata, kurang lebih pukul 2 siang hari Minggu, sebenarnya saya sudah punya feeling waktu itu, saya akan diperhadapkan dengan sesuatu yang bersifat seperti ini. Ada salah satu pagaran kita di sana yang bernama HKBP Tandarabun. Mereka melakukan partangiangan setiap minggu, tepat hari Minggu, dan itu dilakukan adalah setelah pulang gereja. Lalu ada salah satu jemaat kita yang sudah mengalami kerasukan setan, dan itu datangnya berkali-kali. Dan memang pada waktu itu saya sudah mempersiapkan diri untuk berhadapan dengan yang satu ini. Ketika berlangsung ibadah partangiangan, tiba-tiba ada tiga orang laki-laki datang menemui saya dan mengatakan, "Amang Pendeta pada hari ini harus pulang ke Simarmata." "Ada apa?" Lalu diceritakan. Lalu sampai saya ke lokasi itu, kebetulan rumah Batak, pada jemaat HKBP Simarmata sudah pada kumpul di sana, dan saya melihat ada seorang ibu yang sedang mengalami kerasukan setan. Pada waktu itu saya luar biasa bergumul. Dan saya menyatakan kepada diri saya, "Saya tidak ada apa-apanya, Tuhan. Tapi saya mau Engkau tidak akan pernah mempermalukan diri saya pada hari ini. Dan saya akan berhadapan dengan yang satu ini." Kemudian saya melihat si ibu ini dan dia juga melihat saya. Dia melototin saya, saya juga melototin dia. Dan saya tidak mau kalah dengan pandangannya. Lalu saya tanya, "Kau siapa?" "Sian Tao Silalahi do ahu. Alai ndang marga Silalahi." "Di mana?" Diceritakan dialah semua. "Kau tidak punya hak dengan dia," kubilang. "Yang punya hak dengan dia adalah Kristus. Kau mau keluar atau tidak?" Kemudian saya pegang itu kepala, saya kepal itu rambut. Saya peringatkan, "Keluar. Yang punya hak untuk dia adalah Kristus. Tempatmu bukan ini, dan kau tidak akan mampu membelenggu dia. Dalam nama Yesus, keluar." Pada waktu itu dia minta ampun dan pergi. Amang dohot hamu inang, ndang sude pandita boi songon i. Dan kemudian itu harus dipelajari. Okultisme itu harus dipelajari. Alani amang dohot hamu inang, dalam hal-hal seperti ini jangan dikasih pain. Itu kuncinya dulu. Hal-hal seperti ini jika terjadi terhadap saudara, jangan dikasih pain. Na gabe persoalan amang dohot hamu inang, di situ dia berbicara lalu dia mengatakan, "Amangborum do imana," kau luluh. Di situ dia berbicara, lalu dia mengatakan, "Tulangmu do ahu," kau luluh, karena suaranya sama. Ya, memang bisa dia mirip ke situ kok. Inongmu pe boi do dipasuman-suman i. Jadi na laho sidohononku amang dohot hamu inang, kepada hal-hal seperti itu jangan kasih pain. Molo olo hamu ndang porsea da. Alai molo so olo do ho ndang porsea, silakan layani. Itu urusanmu. Tetapi ketika engkau mau punya komitmen untuk itu, dan dia punya keseganan terhadap dirimu, jangan pernah kasih hati, jangan pernah kasih jendela, jangan pernah kasih pintu untuk itu. Dia tahu itu. Amang dohot hamu inang, diboto ibana do boha pikiranmu taringot tu ibana. Tahu dia. Sarupa do songon na ison, itanda imana do Jesus, marhua ho tu ahu ale Anak ni Debata. Kenal dia. Jadi ketika saudara punya kepercayaan tanggung-tanggung, saudara akan ditelan, saudara akan dimakan. Molo adong na songon i siar-siaron, didok ompungmu imana, lehon aek paret i. Dia pergi. Saya harus tegas dalam hal ini karena orang kita Batak ini menyangkut soal okultisme ini susah. Ai jonok do hita tu na mate, tuan nami. Jonok, i baen na godangan di huta dibaen kuburan. I do buktina da. Kuburan itu dekat ke kampung-kampung karena memang orang Batak itu dekat dengan orang mati dari segi budayanya. Andorang so pinasahat ulaon on tu pangula ni huria, aha do tehe acara na parpudi molo na monding? Na marhaliang pitu hali. Aha? Iboto hamu do lapatan ni i di halak Batak? Hamu angka raja da ison? Tahu apa artinya itu? Sian luar tu bagas. Itu artinya, menurut pemahaman orang Batak, mate parjabu i anggo tondina tetap do di jabu. Tataruhon ma bangke ni na mate on tu udean, tetapi semua orang yang melakukan adat yang berhubungan dengan dia, percaya dan mengundang rohnya supaya tidak sampai ke kuburan, tetapi rohnya tetap ada di mana? Di rumah. Itu. I baen na didok halak Batak, isi ditaruhon na monding i, eda. Iba i guru na bodari, inna. Sude do hamu porsea tusi. Kan percaya kita ke situ kan? Sugari ma mate au. Ikubur hamu. Hari pertama, ro do annon pandita Silaban i. Tu dia, batu langkatan parjamitanna i. Kan, nggak sega be. Amang dohot hamu inang. Jadi memang, ya begitulah. Saya juga amang orang Batak. Saya juga nggak menghakimi saya kan. Alai memang ya itulah kita, marilah kita dianju Tuhan kita itu dengan keberadaan iman kita. Sebenarnya sinkretisme dope hita, iboto hamu do sinkretisme, pencampurbauran nilai keagamaan. Adong dope hita on na mardebata jari-jari. Adong dope na songon i. Apakah saudara mau buka itu sekarang? Kau mengatakan dirimu percaya kepada Kristus, tapi kau masih percaya dengan ini. Hanya sejenis ini kau buat Allahmu, serendah ini. Songon na di huta nami, masa begu ganjang. Dohot di pintu ni jabu ni sintua, tarsurat do disi, Muntul Sigumoang. Di huta dohot di balian. Sintua. So na unang di jabu ni pandita pe adong ra i. Muntul Sigumoang di huta dohot di balian. Sahat au di huta i. Aha do amang on, ninna. Ai aha do, ningku. Ai songon i amang i, songon i baen jolma i. Baen songon i ma binaen, ninna. Ai na iboto begu ganjang i do manjaha, ningku. Sai garu imana ma uluna. Amang dohot hamu inang. Ya itulah keberadaan kita. Boha do baenon, ompung tuan nami. Alai nanget-nanget ma tabenahi nion haporseaonta on. I baen na maol, molo sai tadok, na mate i, pamatangna busuk, tondina mulak tu, ndang porsea i. Karena budaya kita juga mengundang kita melekat ke situ. Melekat ke situ. Begunta pe kan marmacam-macam do menurut kepercayaan ni halak Batak. Unang tarimpu sude hita na pungu dison sarupa begunta. Ndang sarupa begum tu begungku da. Jala menurut halak Batak, hombar tu pangalahom do begum. Ya, itu menurut orang Batak, bukan aku yang bilang, Amang Inang. Jangan sakit hati dong sama saya. Ibaen na adong begu antuk, ibaen na adong begu ganjang, ibaen na adong begu nurnur. Ya, jadi menurut ini, manang na ise ma hita na hombar tusi, semua kita punya hantu masing-masing. Ya. Entah apa jenis hantumu nantinya, urusanmu itu. Nggak urusan saya. Jadi ibaen na songon i, molo laho hita halak Batak on manang na tu dia, pintor mura-mura mambaen sigaret. Ndang isungkun ibana pangisi ni hariara i, baoa do manang na boru-boru. Ai sude begu marisap. Orang Barat nggak pernah buat rokok loh. Sadar nggak kita itu? Orang Barat menghadapi hantu nggak pernah pakai rokok. Pakai apa? Tanya mereka. Saya nggak tahu. Sipata kan, au hea do laho rohangku tusi. Ai terkadang godang do sikapta di luar alam sadarta. Atau mungkin hanya pelampiasan budayanya seperti itu. Hea dope songon i, naeng mangkubur na monding ma au. Pinasahat ma ulaon on tu parhalado, ninna. Bah, tapungka ma, ningku tu dongan sintua. Alai hubereng hira na kocar-kacir i pudi. Aha dope haroa, ningku. Sipatu, ninna. Sipatu aha, ningku. Huroa godang sipatu ni amanta i, ndang diboto mamillit sipatu dia ma na laho siboanonna. Mungkin adong sipatu tu parkarejoan, tu dia, isungkun gellengna i. Sipatu parkarejoan on do baenon, manang na sipatu laho tu surgo. Jadi nga songon na leleng. Ai aha dope haroa, ningku. Tarbege au ma anakna i mandok, sipatuna. Toe, sampe tu hori. Umbagak-bagak do isi sipatu. Bah, sipatu portibi on dope na pakeonmu tusi, ningku. Ndang dihena i sipatu na i, pelaja i, ningku. Di situ banyak sepatu dijual yang mahal-mahal, bagus-bagus, ningku. Nga mate bagus on, na ro disuti. Simpan lagi. Ndang diboto, Amang, na aman do. Amang dohot hamu Inang, ya begitulah caranya. Jadi hita on pe unang pintor sai manguhumi tu dongan. Molo adong dope songon i, hinadangkal ni haporseaonna. Alai mulak ma tu turpuk on. Ndang boi macam-macam tu Jesus. Ai hujaha buku, penduduk Gadara dominan memelihara B2. Molo tajaha kitab Imamat, sebenarnya binatang yang satu ini, santabi, B2 on haram bagi orang Yahudi. Jadi hujaha do ba jamita on, boasa allangon nami, ninna rohangku rupani kan. Hape bangso nami na sada-sada on so iallang hape i, ninna rohangku. Ba hira na huhukupi ma bohingku. Ternyata dilarang, Amang. Jadi buku yang saya baca, kenapakah roh jahat itu dialihkan oleh Yesus kepada, memang naeng manghajar do roha ni Jesus. Nga diorai di huta on memelihara B2, alai ho sai memelihara B2. Ingkon huhajar ho. Ipaunsat. Na paduahon, iboto hamu do, asa tangkas diboto na kerasukan i naung laho tondi i sian ibana. Makanya dibuat ke situ. Ai dung masuk tondi na hodar i tu pinahan lobu i, gabe boha do? Marlojongi sude pinahan lobu i. Bayangkon hamu ma songon na mabuk. Marlojongi ma sude pinahan lobu on. Iboto hamu do sadia godangna? Molo menurut kitab Injil, legion, loksa. Satu loksa menurut pasukan tentara Romawi itu bisa 2.000 sampai 6.000. Jadi na songgop tondi na hodar tu doli-doli na sasada on, komandan ni 6.000. Ndang komandan ni na saresort. Anggo saresort do, onan na opat on do siradotan. Bayangkan 2.000, Bapak Ibu. 2.000 ma pasukan, berarti 2.000 ma tondi na hodar na nipimpin ni imana. Jadi pimpinan ni tondi na hodar do, 2.000 sampai 6.000 tondi na hodar na songgop tu ise? Na songgop tu pamatang ni doli-doli i. Ibaen na songon i kuatna. Jadi maringkati ma sude, Amang dohot hamu Inang, aha on, pinahan lobu on, itimbung ma aha? Itimbung ma tao i, mate sude. Alai memang ndang adil Jesus ison. Ai huetong-etong ma, Tuan nami, 2.000. Hali 4 juta. Ala parpinahanlobuan iba. Amang dohot hamu Inang, 8 M. 8 M ma lintop sadari i. Na laos sidohononku, unang alani na 8 M i agoan ho di tondim. Jangan kasih pain. Molo adong na sisongon i, gusophon. Ai i do lapatan ni turpuk i kan? Digusophon do, ndang inna-inna. Gusop. Ise na manggusophon? Jesus. Tenggelamkan. Jangan muncul-muncul lagi. Bah, i do hape lapatanna na rohangku amang dohot hamu inang. 2000 puang. 4 M ma habis sadari i. Holan alani sada nyawa. Holan alani sada keselamatan. Amang dohot hamu inang. Songon i ma holong ni roha ni Debata tu ho. Molo si 4 M i, ndang pola dipingkiri Debata i leononna tu ho. Molo umarga do si 4 M i sian keselamatanmu, lobi sian si 4 M i leononna tu ho. Itu. Yang penting kita sehat dululah. Nikmati hidup ini. So na pola maol menikmati ngolu on. Ai molo Hijet 1000 do mobilmu, baen tep na agak denggan. Knalpotna, unang unggogo suara ni masin sian tep. Ba pasang lagu Ebiet G. Ade. Nikmati. Putar kiri, putar kanan. Pulang ke rumah, hati senang, tidur nyenyak. Daripada Fortuner, kok nggak tahu bilang apa? Pasu-pasu na godang i ma roha, i ma roha na sonang, amang dohot hamu inang. Ya itulah kenikmatan daripada hidup itu. Diboto hamu do hasonangan na umtabo di portibi on? Kalau kau bisa berbicara kepada dirimu sendiri. Molo boi ho mardame dohot dirim songon epistel i, boasa sai tungki ho ale tondingku? Boasa sai gusar ho di bagasan? Haposi ma Debata. Amang dohot hamu inang, saya akan membuat saudara berpikir untuk tutupan daripada doa apa ini, khotbah ini. Ketika saudara tidak punya alasan bangga dengan Tuhan saudara, apakah saudara mau bercerita tentang Tuhan yang kamu yakini dalam dirimu? Aut sura ma ganup na adong di ho mambaen dirim gabe bangga laho paboahon taringot tu Tuhanmi ise Ibana di dirim. Diumpat, dibuat sian ho. Tongtong dope pamanganmu mandok Tuhanmi Debata na sangat luar biasa di ho? Kalau kita meresapi ini, kita bisa nangis. Apa yang menjadi kebanggaan daripada Ayub? Awalnya dia menyembah Tuhan, kekayaannya diambil. Yang kedua apa? Anak-anaknya diambil. Yang ketiga apa? Kesehatannya diambil. Yang keempat apa? Konektivitasnya diambil. Tetapi semua ini diambil, apakah tetap dia memuji dan memuliakan Tuhan? Tetap. Artinya, bukan ini yang menjadi ukuran kita menyembah Tuhan. Tapi ukurannya apa? Ketika engkau masih bisa berbicara dengan Tuhan sebagai roh yang ada pada dirimu untuk membawa hidupmu lebih baik ke depan. Lok ma masa na masa i, biarkan semua terjadi, nggak masalah. Tapi kau tidak akan pernah kehilangan roh yang ada pada dirimu. Asa unang tinggal di kuburan ho, inang. Asa unang marsaemara ho. Asa unang salak-salak ho na mangolu on. Asa diboto ho ila. Amang dohot hamu inang, itulah makna daripada khotbah ini. Anggo soal angka tondi na hodar on, ya urusan lainlah itu, mari kita belajar sama-sama. Tapi efeknya itu loh. Jadi banyak sekarang dia yang seperti ini secara menyelinap menyelimat di dalam hidup kita ini. Fasilitas kita lengkap semua, tapi kita tidak nyaman. Asuransi kita lengkap semua, tapi kita tidak nyaman. Ibadah ini hanya menyangkut soal popularitas saja ini. Haduk molo so marminggu iba, ai iba do tokoh di huta on ninna. Gabe tokoh. Janganlah. Dia lebih bagus, ya inilah hidup saya Tuhan. Jalo ma au, aju ma au, gale do au, marhahurangan do au. Holan sada do na hupangido sian Ho. So tung gabe meret tondimi naung niumbushonmi tu au. Alani i do iban na gabe martondi hangoluan au. So tung gabe digantihon tondi na asing Tuhan, asi roham di au. Kemudian nikmatilah kehidupan itu. Amin.